On bèl bonjou tout moun. Ojòdi sanmdi 22 jwiyé 2023. Lèson niméwo 5 la, Èkspiyasyon kouché, kwa-la é légliz-la. Sé tit a simenn-la. É pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, i toujou adan Éfézyen, mé fwa-lasa sé Éfézyen 2, vèsé 13 la é vèsé 14 la. É mi sa kè nou pé li adan-y. Mé konyéla, an Jézi Kris, zòt ki avan, zòt té lwen, zòt aprézan toupré, pa san a Kris. Davwa sé li ki sé lapè an nou, li ki fè kè sé dé-lasa fè yonn. Sa pé pa chanjé, fò nou priyé Papa pou nou sav konprann ka i tini a di nou. Mandé-y sèkou a-y. Papa, on nouvo lèson douvan an nou, on nouvo richès pou nou. Nou pa ka fin aprann èvè-w. Alòs, aprann nou a aprann dè vou, mé pou sa, fò nou konté si-w, konprann kè sa ou ka di nou la, sé vérité. Bénédisyon pou ou, Papa, mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Zòt sé on yonn ki grèk, yonn ki pa jwif, ki aprann a adoré Bondyé a sé Jwif-la. Anfèt, zòt menm rivé a lagé sé pakèt bondyé a zòt lasa pou adoré sala ki vré la é sèl Bondyé-la. Alòskè zòt ka vansé adan sé lakou-la ki bèl la menm, é sé kolòn-la ki tini rèl anlè a yo, é ki adan tanp a Jérizalèm la, sé rézoné a adorasyon-la ka pran zòt. Wi, sa ka pran zòt, é i ka mandé zòt dè louwé, an pé di osi. Mé jis an moman-lasa, zòt ka twouvé zòt douvan dé wòch ki ka baré zòt é ki ka monté a plis ki 1 mèt wotè. Gravé adan wòch-la, on mésaj ki maké an laten é an grèk. Kèlkanswa moun déwò-la kè ou yé, défandi dè antré adan périmèt a tanp-la. Zòt ké pran rèsponsabilité a mò a zòt menm ki ké rivé, ki ké tonbé si zòt. Mé monchè, apré sa, kijan ou pé santi-w? Persona non grata, moun vini, é apa. Adan Éfézyen 2 vèsé 11 jis a vèsé 22 la, kwa a Kris la, yo ka montré konsi i ka fè on diférans manman, manman, paskè i ka détwi, monchè, sé kalité masonn-lasa é sé bayè-lasa. Lè ou vwè ou ka mèt sa doubout, an gran fransé ou ka mèt sa à la verticale, i ka woumèt sé moun-la an akò antrè yo menm. Kwa-la, monchè, i ka détwi lahèn-la, é i ka mennen lapè-la antrè sila ki jwif la é sila ki pa jwif la, ka fè dè yo on sèl é on nouvo imanité, Éfézyen 2 vèsé 15. Ansanm, yo ka divini on nouvo tanp, on koté la ou vwè Bondyé ka rèsté pa Lèspri-la. Éfézyen 2 vèsé 22. Ka sa vé di pou nou vérité-lasa jòdijou? Adan Éfézyen 2 vèsé 1 a 10 la, Pòl, ében, i ka penn on tablo ki bèl menm, mé bèl menm, é ki ka aji adan sans-la kè i ka fè nou konprann mannyè-la kè Bondyé ka aji adan sali a chak moun. Twouvé-w sové, ében, sa vé di kè Mési-la i hélé-w, kè ou twouvé-w élivé èvè Mési-la, é menm lévé jis an syèl èvè Mési-la. Mé adan sa i ka di la la, sé té avan tout pou sé Jwif-la. Sé yo ki té ka atann, monchè, kè Mési-la, Sovè-la, i déviré. Wi, pou sa, yo té ja vé kè Mési-la rivé. Adan entèprétasyon a sé Jwif-la, lè ou vwè kè Mési-la ké déviré, sa i sipozé fè, ben, sé té sové sé Jwif-la, é lévé yo jis an syèl, é détwi é voyé lahont si sé sila ki pa Jwif la. Malgré sa, sa Pòl ka fè, monchè, i ka pran vokabilè a lévé jis an syèl ki itilizé la pou palé nou dè sali-la a sé Jwif-la, é di kè sé osi pou sila ki pa Jwif la. An menm tan, mézanmi, fò nou maké sa. Wi, maké sa, o. I pa di sa wo é fò kè sila ki pa Jwif la, yo ka, konyéla sové paskè yo pa Jwif, oben kè sé Jwif-la, yo sové paskè yo sé Jwif. Sé Jwif-la té toupré Bondyé, Éfézyen 2 vèsé 13. Yo té pé viv menm jan dè lavi la, san Bondyé, si latè-la, Éfézyen 2 vèsé 12, kè sila ki pa Jwif la, Éfézyen 2 vèsé 1 jis vèsé 10 la, é menm Women 2 vèsé 17 jis vèsé 26 la. Kanta sila ki pa Jwif la, fò pa yo oubliyé ki jan dè lavi yo té tini avan kè yo kontré é aksèpté Kris. É wi, monchè! Sé dé gwoup-la yo té sové menm mannyè-la, pa gras a Bondyé, adan démonstrasyon-la ki fèt an Kris, Jézi Kris, si kwa-la. Sé anki lè ou vwè sila ki Jwif la é sila ki pa Jwif la, yo ka twouvé yo an Kris, kè yo ka twouvé yo jistèman sové. Mé gadé sa osi, Pòl ka fè nou byen konprann kè sali-la, i ka vin dè sé Jwif-la, Éfézyen 2 vèsé 12, ou pé li sa osi adan Women 9 vèsé 4 é 5, Jan 4 vèsé 22. Mé monchè, apré tout, Bondyé, i té chwazi pèp ébré-la pou kè yo sé mandatè a-y si latè-la. I té ba yo sé pwofési divin-la, é Mési-la, i té on Jwif, Women 9 vèsé 45. Tousa ou ka twouvé adan Komantè si Bib-la, si Bib Advantis-la, volim 5, paj 940. É sé konsa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil, nou koumansé on nouvo lèson. Wi, sé on koumansé ki sé on kontinyé. Pèmèt nou jistèman dè kontinyé, dè pa lagé, dè vé aprann. Lékòl a Kris la, sé méyè lékòl-la. I pé ba-w kout baton, mé i ké répété-w, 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 répété-w onlo fwa. I pé fòsé pon moun. I pé mèt vou dèyè tablo-la, paskè i vé pa vwè jistèman lòt tablo-la kè fò nou vwè la. Awtis Jézi, mèsi dè mèt sé bèl koulè-lasa dan lavi an nou, paskè san sé koulè-lasa, èvè tout nwèsè ki alantou an nou, nou pa té pé tjenn. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.